ʻIa ora na pāʻatoʻa ʻoutou ʻo tē peʻe mai nei i teie faʻanahoraʻa nō te haʻapūrororaʻa i te parau a te Atua. Tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te fāriʻi atu ia ʻoutou i teie poʻipoʻi. Hau atu i teie hepetoma, parau nā hea, hepetoma ʻāpī, e tumu parau ʻāpī ia. Mahana ʻāpī, e upoʻo parau ʻāpī atoʻa ia tā tātou e fānaʻo mai. Nō te mea te fānaʻo, e toru ia nau tiʻa teie nei e haʻamāramarama atu ia ʻoutou nō te parau a te Atua nō teie hepetoma. ʻOia hoʻi, tō tātou nei taeaʻe Anselme, tō tātou ʻorometua Freddy mai Moʻorea mai, e tō tātou ʻorometua Hiro atoʻa mai Moʻorea mai. Terā rā, mai te peu ē ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe noa mai, e manaʻo atoʻa ʻoutou, ʻua ʻite ʻoutou ē ʻia hinaʻaro ʻoutou e tuʻu mai te hōʻē uiraʻa ra, te hōʻē manaʻo, ʻa niuniu noa mai i te 40 45 59 60. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai ra nā niʻa i te rēni natirara, pāpaʻi noa mai i tō ʻoutou nei manaʻo i roto i te ʻapi Facebook, i niʻa iho i te ʻapi a te CMA, Centre Média Adventiste. ʻEita atoʻa e moʻe mātou i te faʻatae atoʻa atu i te tāpaʻo aroha, i te tāmahanahana nō ʻō mai i te Atua ra i te mau feiā, i te feiā ʻo tē pārahi ra i te fare maʻi, ʻo tē roʻohia te tino i te maʻi. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana. Tae noa atu atoʻa ʻo tē pārahi ra i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i teie mahana. ʻOutou paha ʻo tē pārahi ra i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā tē tere nā niʻa i tō ʻoutou nei fauraʻo. Fāriʻi mai i tō mātou nei tāpaʻo aroha tā mātou e faʻatae atu ia ʻoutou nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. Te mau motu, ʻoutou i Raro Mataʻi na, ʻia ora na, tō Niʻa Mataʻi, tō Tuhaʻa Pae, tō Tuamotu, e te Fenua ʻEnana. Nā te Atua hau tātou e haʻamaitaʻi mai i roto i te roaraʻa o teie mahana. Tae noa atu atoʻa ʻo tē vai ra i tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa, faʻaitoito i te rave i te ʻohipa, e mai te peu tē ʻāpeʻe atoʻa mai roto i teie faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana. E mai te peu ē, tē manaʻo ra ʻoutou ē, ʻia tae atu e taime faʻafaʻaearaʻa nō ʻoutou i teie mahana, ʻaore rā i teie pō, e riro ʻoutou e faʻaroʻo, e mātaʻitaʻi, ʻaore rā e faʻaroʻo i teie faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou atoʻa. Nō reira, tē fāriu nei au i niʻa iho i tō tātou nei taeaʻe Anselme, mea hou rā fāriu i niʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, tē haʻapāpū nei au ia ʻoutou, tō tātou haʻapaʻo pitipiti i teie poʻipoʻi, ʻo te taeaʻe Manuʻa ia, Mauna ia. E nāna e ʻapo mai i tā ʻoutou nei mau manaʻo, e nāna e tuʻu mai ʻia nehenehe ʻia taiʻohia atu tō ʻoutou mau manaʻo. Māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi ʻāpī? ʻOia mau, māuruuru, tuahine Adeline, maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i te mea nei. E haʻamāuruuru atoʻa tātou i te Atua, nō te fānaʻo e nehenehe tātou e heheu i tāna parau. Nō reira tē faʻatae nei te manaʻo, te tāpaʻo aroha, te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, te vāhi tei reira ʻoutou, e tā ʻoutou e pārahi, tā ʻoutou e haʻa ra, e nā te Atua tātou e paraparau, e tauturu ia tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa iāna. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Anselme. Tē hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae i te hōʻē tāpaʻo aroha i te mau tamariʻi, te mau piahi o tē haere i te haʻapiʻiraʻa. Mai te mau tamariʻi, te taua, te piha maternelle parauhia, haere mai ʻia mai primaire e tae roa atu i te piha teitei. ʻIa haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, e tae noa atu i te mau ʻorometua o tē rauti ra nō teie mau tamariʻi atoʻa. E tae noa atu i te mau ʻorometua atoʻa. Te reira, e fāriu tātou i niʻa i tō tātou ʻorometua Hiro, e aha tō ʻoe huru, ʻorometua Hiro, i ʻō na i Moʻorea na? E, maitaʻi roa, ʻia ora na, maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e faʻanahoraʻa ʻāpī, haʻapiʻiraʻa ʻāpī atoʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na maitaʻi tātou ʻo tē faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa. ʻIa ora na, ʻia haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou roto hoʻi i teie taime faufaʻa rahi mau ā, ʻo tāna e hōroʻa mai fānaʻo nō tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia uiui i teie mau manaʻo nō niʻa hoʻi i teie tumu parau, ʻo tei tuatāpapahia mai tātou i te mau hepetoma mai roto mai i te tahi. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Fatu ia tātou roto i teie taime. Māuruuru maitaʻi, fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro, ʻānei ʻorometua Freddy, e aha te huru? ʻAita, maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ʻorometua Hiro, e tō tātou taeaʻe atoʻa te taeaʻe Anselme, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna atoʻa, māuruuru i te Atua, ʻoia e faʻafārerei faʻahou nei ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, māuruuru atoʻa i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru ʻorometua. Te ʻīritiraʻa ia tā tātou nei tuatāpaparaʻa o teie nei hepetoma i teie nei mahana, i teie nei taime, nā roto i te hōʻē pure o tē faʻaotihia mai tō tātou ʻorometua Freddy. Māuruuru ʻorometua Freddy. Nā reira, e pure tātou. ʻOia mau, tō mātou Atua e tō mātou Metua maitaʻi roa i te ao ra, ʻo ʻoe Iehova. ʻIa raʻa tō ʻoe ra iʻoa, ʻia faʻahanahana, ʻia faʻateiteihia ʻoe i teie mahana ʻāpī, tā ʻoe e faʻaʻite ia mātou i roto i te rahi fāito ʻore o tō ʻoe here, o tō ʻoe aroha, e tō ʻoe hinaʻaro ia mātou, ʻia tupu noa, e ʻia maitaʻi noa, ia au ia ʻoe maitaʻi atoʻa ra. Pārahi mai tō ʻoe Vārua i roto pū ia tātou, e i roto roa ia mātou, nō te arataʻi i teie nei putuputuraʻa i teie poʻipoʻi, nō te faʻaararaʻa i tā ʻoe parau, e nō te tauturu ia mātou i te parauraʻa i te parau tā ʻoe hinaʻaro ra e parau, e faʻaitoitoraʻa i te tahi, te tahi, e itoito mau ai ia mātou. Nō reira, pārahi Vārua i roto pū tātou, e arataʻi i te mau mea atoʻa, e te hanahana nō ʻoe ia, tō mātou ia hinaʻaro, e tā mātou ā ia e ani atu nei ia ʻoe, nā roto i te pure i te iʻoa nō Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua. ʻUa here mau tō te faʻaroʻo mai nei, te ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Teie te tuatāhopeʻa o teie nei matahiti. ʻOia hoʻi, ʻĀtopa, Noema, Tītema. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa e rave mai. Teie hepetoma, te piti ia o te tumu parau tā tātou e tuatāpapa atu. Te piti ia. E te tumu parau o teie nei tuatā, tē nā ʻō ra: te ʻohipa a te Atua, tāʻu ʻohipa. E hōroʻa ia tātou i te fānaʻo i tō tātou ʻorometua Hiro, e nāna e review mai i te tumu parau i tuatāpapahia i te hepetoma maʻiri aʻenei. ʻOia hoʻi te tumu parau mātāmua roa o te tuatā. Māuruuru ʻorometua Hiro. ʻOia mau, roto hoʻi i teie nei faʻahaʻamanaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai nei nō tātou i teie nei poʻipoʻi, parau hoʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nō teie nei tuatā ʻāpī, tuatāhopeʻa ia nō teie nei matahiti i rāterehia mai tātou. Tē faʻaʻitehia te parau nō teie nei ʻohipa, la mission, te ʻohipa tā te Atua e rave nei, e te ʻohipa o tā tātou e au ʻia rave i te piʻiraʻa mai i tō tātou Atua. Te mea mātāmua roa e au tātou ʻia māramarama, tē faʻaʻitehia terā parau e mission, terā ia tōna auraʻa, tē vai ra te tahi tāpura ʻohipa ʻo tei hōroʻahia nā te hōʻē taʻata. E faʻauehia ʻōna, haere ʻōna, e rave i te tahi ʻohipa taʻa ʻē maitaʻi. E roto i teie nei ʻohipa tā te Atua i rave, ʻo tātou i ʻite nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia hoʻi, te toparaʻa teie nei ao roto i te hara, ʻua ʻino roa. ʻUa ʻino roa teie nei ao nā roto i te ʻohipa o tā te hara, nā roto i te ʻohipa o tā Tātane i rave, e tāna ia fā, tāna ʻohipa, ʻoia hoʻi, ʻua tono mai ʻōna i tāna Tama i te fānau tahi, ʻia nehenehe ʻia faʻaora ia tātou. E tē vai ra tāna tuhaʻa ʻohipa, e aha tāna ʻohipa, ʻoia hoʻi, te manaʻonaʻoraʻa ia, te ʻōpuaraʻa ia, e aha te faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe te taʻata, ʻeiaha ʻōna ʻia pohe i roto i teie nei fifi o tā te hara, ʻia arataʻi i teie nei panetā atoʻa, ʻua faʻanaho mai ʻōna i te faʻanahoraʻa, e ʻua ʻite mai tātou teie nei haʻapiʻiraʻa i teie nei hepetoma i maʻiri ia tātou, roto i te mau faʻanahoraʻa, e aha mau ā, āfea mau ā teie nei tāpura ʻohipa i ʻōpuahia e te Atua, e aha te tuhaʻa tā te Atua e au e rave, e aha te tuhaʻa tā te Tamaiti, e aha te tuhaʻa tā te Vārua Maitaʻi e rave, e hau atu rā, e aha tāʻu ra e tuhaʻa i teie nei poʻipoʻi, ʻia māramarama anaʻe tātou ē, te fā tā te Atua hinaʻaro ʻia tāpae, ʻoia hoʻi, ʻia faʻaorahia te mau taʻata atoʻa, ʻaroʻa i teie nei paraneta, ʻeiaha rātou ʻia pohe, ʻeiaha rātou ʻia fāriʻi i te pohe mure ʻore, ʻia ora pāʻatoʻa rā. Terā te faʻanahoraʻa, terā te fā rahi tā te Atua i hōroʻa mai. E nā roto i teie nei tuatāpaparaʻa tātou i teie nei hepetoma i maʻiri nei, ʻua hinaʻaro te Pīpīria, ʻua hinaʻaro te parau nā te Atua, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou. Teie nei mau parau i pāpaʻihia, faʻauruhia mai te Vārua Maitaʻi i teie nei mau perofeta, ʻaita i pāpaʻi-noa-hia ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo i teie nei mau ʻāʻamu, i te parau ʻāʻamu nehenehe mau ā teie. Parau mau, tē vai ra te faʻanahoraʻa nō te mau ʻohipa ʻo tē tupu i terā ra tau, e te mea faufaʻa rā nō tātou ʻia māramarama mai, ʻia ʻite i teie anotau, tē vai ra te ʻōpuaraʻa tā te Atua i ʻōpua, e tē haere ra teie nei ʻōpuaraʻa i tōna faʻanahoraʻa ē, e tāpae atu ʻōna i te hopeʻa ra, terā ia tōna auraʻa, e rave hoʻi te Atua i te mea ʻo tāna i ʻōpua, ʻoia hoʻi, te faʻaoraraʻa i te mau taʻata ʻo tē tiʻaturi iāna, ʻo tē ora i tōna oraraʻa i roto i te Metia, e ʻo tē hinaʻaro, ʻia hoʻi anaʻe mai te Metia, e nehenehe ʻōna ʻia fā atu i mua iāna, ma te parau ē, teie au, ʻua ineine vau nō te fāriʻi iāʻu, nō te mea ʻua māramarama vau ē, e ʻōpuaraʻa tā ʻoe nō te faʻaora mai ia mātou, e tē fāriʻi nei mātou ē, ma te parau ē, ʻaita anaʻe ʻoe i roto i tō mātou nei oraraʻa, ʻua faufaʻa ʻore mātou, e hau atu rā, e pohe ia tā mātou e fāriʻi i roto i tō mātou nei oraraʻa mai te peu ē, ʻaita mātou e faʻaroʻo i tō ʻoe reo. Terā paʻi te mau manaʻo nō te haʻapotoraʻa i te tuhaʻa ʻohipa tā te Atua i rave nei. Nō te mea e au tātou ʻia māramarama mai te faʻanahoraʻa tā te Atua i ʻōpua nei, tāna e faʻanaho nei te mau mahana atoʻa. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe te tāʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e ora nei i te paraneta, ʻia māramarama mai ʻo vai terā Atua, E aha tāna ʻōpuaraʻa, e aha te ʻohipa o tāna e hinaʻaro nei i te rave, te mea te vāhi peʻapeʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa, e rave rahi mau taʻata, ʻaita roa atu rātou e tāuʻa ra i te ʻohipa o tā te Atua e ʻōpua ana, e ʻōpua ana ʻōna e tae roa mai i teie mahana. Māʻiti ra te Atua i te tahi pupu taʻata o tē parauhia e ʻĒkālesia nā te Atua, nō te faʻaararaʻa, nō te ʻāpitiraʻa atu i te Atua, nō te faʻaoti hope roa i teie nei ʻohipa o tāna i ʻōpua, o tāna i faʻanaho, e o tāna e rave pāpū nei i teie mahana. Terā paʻi te mau manaʻo haʻapotoraʻa nō niʻa i teie haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai e tātou i teie hepetoma i maʻiri ia tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru ʻorometua Hiro. Hoa here mā, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma, te tumu parau o teie hepetoma, terā noa iho ā, tā te Atua ʻohipa ʻevaneria nō tātou. ʻAore rā, tā te Atua ʻohipa mitionare nō tātou, te tuhaʻa 2. Tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Mataio pene 28, e te ʻīrava 19. Mataio pene 28, e te ʻīrava 19. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: E teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, ʻa pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Te uiraʻa, ʻorometua Freddy, e aha te ʻohipa mitionare i roto i teie nei ʻīrava? Māuruuru ʻorometua Freddy. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa. Rue taiʻo ʻahi ʻoe i te ʻīrava i mua i te aro o tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai, e oti pāhono atu ai ē, e aha te ʻohipa mitionare i roto i teie nei ʻīrava. Tē nā ʻō ra te ʻīrava: E teie nei, e haere ʻoutou e faʻariro i te mau fenua atoʻa ei pipi, pāpetito atu ai ia rātou i roto i te iʻoa o te Metua, e nō te Tamaiti, e nō te Vārua Maitaʻi. Te uiraʻa, e aha te ʻohipa mitionare i roto i teie nei ʻīrava? Teie parau, ʻo Ietu ia tē faʻatae nei i teie parau i niʻa i tāna mau pipi, ʻo tē riro mai ei mau ʻāpōsetolo i te taime a Ietu e reva atu ai i niʻa i te raʻi. ʻOia hoʻi, e feiā e tonohia nō te tāmau i te ʻohipa tā Ietu i rave mai i roto i teie ao. E aha te ʻohipa tā Ietu i rave i roto i teie ao? ʻUa haere mai ʻōna i roto i teie ao, faʻaora i te taʻata. Mea nāfea rā ʻōna te faʻaoraraʻa i te taʻata? Mea nā roto i te haereraʻa mai haʻapāpū mai ē, ʻo vai mau terā Atua tā ʻoutou i faʻaruʻe, ʻaore rā terā Atua, nāhea parau, tei ātea paʻi ʻoutou iāna, nō te mea ʻua rave ʻoutou i te hara. ʻO vai mau ʻōna, e Atua maitaʻi ānei, e Atua ʻino ānei? ʻAita, haere mai ʻōna e haʻapāpū, e Atua maitaʻi roa, ʻia nehenehe te reira haʻapāpūraʻa i tā Ietu ʻia tīnai roa i terā haʻavare, tei haʻavarehia mai te taʻata, e ʻua topa te taʻata i roto i terā haʻavare, i te manaʻoraʻa ē, e Atua ʻino tō tātou, e tāna mau faʻanahoraʻa, e faʻanahoraʻa ʻino. Te auraʻa ra, teie Ietu, terā ia Ietu i niʻa i te tātauro i Kalivari, ʻia taiʻo paʻi tātou i roto i Firipi pene 2, mai te ʻīrava 5 tae roa mai te ʻīrava 11, taiʻo anaʻe atu vau mai te ʻīrava, taiʻo atu vau mai te ʻīrava 8, nō te ʻohipa paʻi tā Ietu i faʻaʻite nā roto i tōna tere, i te iʻoa o te Atua, te Metua, e nō te taʻata nei, e aha te hopeʻa nō taua ʻohipa i ravehia e Ietu i niʻa i te tātauro, e tā te Atua i hinaʻaro ia tātou ʻia tāmau. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 8: E nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho i te haʻapaʻo-māite-raʻa, e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe tātauro ra. Terā te ʻohipa i ravehia e Ietu i niʻa i te tātauro i Kalivari. E aha tā te reira i faʻatupu, e aha te hotu i roaʻa mai nā roto i te reira faʻaʻiteraʻa a Ietu? Tē nā ʻō ra: I faʻateitei roa atu ai te Atua iāna, e ʻua hōroʻa hoʻi i te iʻoa i hau ʻē roa i te mau iʻoa atoʻa nōna. ʻIa au i terā ʻohipa i ravehia e Ietu, ʻia au i te faʻaʻiteraʻa, ʻia au i te poroʻi e matara mai ra mai roto mai i te reira faʻaʻiteraʻa, terā ia te mea i ravehia iāna, ʻua faʻateitei roa te Atua iāna. ʻĪrava 10: ʻIa tuʻu te mau turi atoʻa i raro, tō te raʻi, tō te fenua, tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu, e ʻia fāʻi te mau vaha atoʻa ʻo Ietu Metia te Fatu, e hanahana atu te Atua Metua. Te auraʻa ra, terā ia te fā hopeʻa roa o te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa iho i te tātauro, nā roto i tōna pohe i niʻa iho i te tātauro, ʻua faʻateitei, ʻua faʻahanahana-roa-hia te Atua. Te auraʻa ra, te auraʻa atoʻa ia nō te mau ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, terā te fā, rave tātou i te mau ʻohipa atoʻa e faʻauehia mai ra ia tātou ʻia rave, i roto i tō tātou tiʻaraʻa tāvini, ʻaore rā ʻohipa mitionare, te fā ra, ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻateitei-roa-hia i niʻa, i niʻa, ʻia taʻa maitaʻi mai tō te raʻi, e tō te fenua, e tō te ao atoʻa nei, i te ʻāfaroraʻa mau nō teie Atua. Terā te ʻāfaroraʻa mau tā te Atua e hinaʻaro ia tātou ʻia ʻite atu iāna, e tā te Metia e faʻaʻite mai iāna, e ʻo vai mau ʻoia, e i niʻa iho atoʻa i te tātauro, i reira te ʻite-maitaʻi-raʻa-hia te ʻino o te hara, e ʻino, mea ʻino mau te hara. E ʻua fāriʻi te Atua i te reira, i niʻa iho iāna, ʻo te faʻaʻite mai ra, terā ia te huru Tātani, e taparahi taʻata. Te Atua, e Atua maitaʻi roa. E ʻua rave ia te Atua i te mau mea atoʻa, nō tātou, ʻia ora mai. Te auraʻa ra, terā ia te tahi, nā hea paʻi te tahi manaʻo iti nō te manaʻo mitionare, maoti rā, ʻia haere tātou, nā roto i tō tātou oraraʻa atoʻa, tā tātou hiʻoraʻa, e tō tātou huru, ʻia ʻitehia mai te Atua, e ʻia faʻahanahana ia te Atua i niʻa roa, nā roto i te hiʻoraʻa, tā tātou e hōroʻa atu, te reira tā Ietu e faʻaineine, faʻaitoito mai ra ia tātou, nā roto i te ʻīrava. Māuruuru ʻorometua. Torota pene 3 ʻīrava 9 e tae atu i te 10. Torota pene 3 ʻīrava 9 e tae atu i te 10. E taiʻo atu ai tā tātou nei ʻīrava. ʻEiaha e haʻavare te tahi i te tahi. ʻUa haʻapae hoʻi ʻoutou i te taʻata tahito, e tāna atoʻa ra mau parau. E ʻua faʻataʻata ʻāpī ʻo tei faʻahou i te ʻite ra mai te huru atoʻa o tei hāmani iāna ra. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, e aha te ʻohipa mitionare a te Atua nō tātou i roto i teie nau ʻīrava? Māuruuru. ʻOia mau, tuahine Adeline, e te vāhi tāʻu e hiʻo ra, i roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻeiaha paʻi e haʻavare te tahi i te tahi. E haʻapae hoʻi ʻoutou i te taʻata tahito. ʻOia mau, te taime tā te taʻata nei i topa i roto i te hara, ʻua fifi i teie nei ao. E ʻia tae mai ra te ʻevaneria, ʻua tae mai Ietu nō te faʻaʻiteraʻa i te reira. Nō tō tātou ia uʻi ia, ʻeʻere rā te taime mātāmua, te reira tō te Atua faʻataeraʻa mai te ʻevaneria. E te vāhi ra tāʻu tāpeʻa mai ra i roto i te ʻīrava, te taime te taʻata nei, roto i tōna oraraʻa tahito ra, tei roto i te mau mea o teie nei ao, te taime rā ʻoia e faʻaʻite ai, e ʻite mai ai te ʻevaneria, te parau nō Ietu Metia, i roto i te ʻīrava 10 tē nā ʻō ra, ʻua faʻataʻata ʻāpī, e tei faʻahouhia i te ʻite ra, mai te huru atoʻa o tei hāmani iāna ra. Te taime te taʻata nei e fāriʻi i te ʻevaneria, ʻia ʻite ai te parau tā te Atua i faʻatae mai ia tātou nei, e hau atu nā roto ia Ietu Metia, ʻo tei haere mai faʻaʻite te aroha, te here o te Atua i te taʻata nei, ʻua riro ia ʻoe te taʻata, terā taʻata tahito ra, ʻua faʻahouhia, ʻua faʻaʻāpīhia ei taʻata ʻāpī, e te ʻohipa ia tā te ʻevaneria e nehenehe e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te taʻata nei. Te taʻata hara iho ā ra, e te taime ʻoia e fāriʻi ai, ʻua riro ʻoia ei taʻata ʻāpī, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 10, e ʻua faʻataʻata ʻāpī, ʻo tei faʻahouhia i te ʻite ra. ʻOia hoʻi te ʻiteraʻa ia i te ʻevaneria, te here, te aroha tā te Atua i faʻaʻite mai, nā roto i terā Ioane pene 3 ʻīrava 16, tā tātou e ʻite ra, maori rā ʻo Ietu, te haere mai i te fenua nei, e ʻua fāriʻi atoʻa i te pohe, tae roa i te pohe tātauro, nō te faʻaoraraʻa ia tātou nei. Mai te mea, ʻia ʻite ana te taʻata nei, te faufaʻa nō te tūtia tāraʻehara tā Ietu i rave, ʻua faʻahouhia, ʻua faʻarirohia ʻoia ei taʻata ʻāpī. Te ʻohipa atoʻa ia tā te ʻevaneria e hinaʻaro ra e faʻatupu nō te mau taʻata atoʻa e tae roa mai i teie mahana nei, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai, eʻita teie parau e faʻaea i te faʻaarahia, e faʻaʻitehia te ʻevaneria te mau taime atoʻa. Te ʻohipa atoʻa ia, tā tātou ia tuhaʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻata nei, i te aroha o te Atua. Māuruuru te taeaʻe Anselme, haere tātou i mua, Ioane 1, pene 3 ʻīrava 2. Ioane 1, pene 3 ʻīrava 2. E taiʻo atu ai te reira, e au mau here ē, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei. E ʻaita i ʻitea tō tātou huru a muri atu. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻia fā mai ʻoia ra, e riro tātou mai iāna atoʻa, mai iāna atoʻa e huru, e ʻite hoʻi tātou iāna i tōna ra huru mau. ʻOrometua Hiro, e aha tā te ʻīrava hinaʻaro ra e haʻapāpū mai ia tātou? Nō te parau, nō te tumu parau o teie hepetoma, tā te Atua ʻohipa mitionare nō tātou. E mau, mea māramarama mai e teie nei pāpaʻiraʻa i roto i te buka a Ioane 1, te pene 3 ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, tē hinaʻaro teie nei ʻīrava faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, ʻaita paʻi tātou mai tōpono mai, mai te raʻi mai te huru, nā te Atua tātou i hāmani, nā te Atua tātou i poiete, nā te Atua tātou i faʻatupu mai i te maitaʻi, i maitaʻi roa ai tātou. Te ōraʻa mai te hara, ʻua faʻaʻino roa te reira faʻanahoraʻa, ʻua faʻaʻino roa te reira, ʻua hinaʻaro teie nei ʻīrava a Ioane 1 i te pene 3, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou ē, e mau tamariʻi anaʻe tātou nō te Atua. Te Atua hāmani, te Atua tē hāmani mai ia tātou, te Atua tē poiete, te mau mea atoʻa i tā tātou mau mata e ʻite nei. Ua hinaʻaro teie nei ʻīrava e faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou, mai te peu ua moʻehia iā tātou ē, tē vai ra hōʻē Atua ʻo tē poiete iā tātou. E ʻo tē ʻite ra te māuiui e fārereihia nei tātou, nō te mea, ua vaiiho tō tātou mau metua mātāmua i te hara ʻia ō mai. ʻAita rātou i faʻatura faʻahou i te Atua, ua ʻōfati te mau faʻatureraʻa tā te Atua i tuʻu mai. E nō te reira faʻanahoraʻa, ua faʻaātea mai te hara iā tātou e tō tātou Atua. E teie nei ʻīrava, ua hinaʻaro te Atua e faʻahaʻamanaʻo mai i te mau taʻata atoʻa, ʻo tē hinaʻaro i te faʻaroʻo. Tōna hinaʻaro, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻahoʻihia mai tō tātou tiʻaraʻa e mau tamariʻi nō te Atua, nō te mea, e hoʻi mai faʻahou atu tō tātou Metua i te ao ra, ʻāfaʻi roa. Terā ia ʻīrava i roto i te Ioane pene 14, haere ʻo faʻaʻite i te vāhi nō ʻoutou. Tē ʻite anotau, te mea tā tātou e ora ana, i te mea, ua hinaʻaro te Atua ʻia faʻahaʻamanaʻohia, ʻia faʻaarahia, ʻia porohia teie nei parau mau. E aha te parau mau? E mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. Ua haere mai rā te hara e faʻataʻa ʻē iā tātou, e tā te Atua ʻōpua ra, ʻia nehenehe ʻia tātara i teie nei ʻohipa ʻo tē faʻataʻa ʻē nei, ʻoia hoʻi, te ʻino, te hara, ʻo Tātane, e ʻo te reira faʻanahoraʻa ʻia tuʻuhia atu i te hiti, nō te mea ʻia hoʻi faʻahou mai teie nei mau tamariʻi tā te Atua, ʻoia hoʻi, tātou iho, ʻia hoʻi tātou, tātou Metua i te ao ra. Terā te parau ʻo tā te Atua e faʻanaho nei, e tō tātou tiʻaraʻa i mua i terā, ʻoia hoʻi, te faʻaroʻoraʻa ia, te mea mātāmua, e te piti, te ʻāpitiraʻa ia tō tātou mau pūai taʻatoʻa i tō tātou Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e tariʻa tō rātou, ʻia faʻaʻitehia, ʻia faʻaroʻo mai rātou, e ʻia rave rātou i te reira tuhaʻa, i te faʻaroʻoraʻa, i te peʻeraʻa, e ora ia te e tīaʻi mai ra ia rātou. Terā ia tā teie nei ʻīrava hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou ē, e mau tamariʻi anaʻe tātou nō te Atua, e ʻaita te Atua hinaʻaro ʻia vaiiho noa tātou i roto i te faʻanahoraʻa, i roto i te mau rima o Tātane, ʻoia hoʻi e pohe tō muri mai. Ua hinaʻaro rā ʻōna ʻia faʻaora mai te mau taʻata atoʻa tē hinaʻaro ʻia faʻaorahia, nō te mea, ua hinaʻaro ʻōna ʻia hoʻi pāʻatoʻa tātou i tō tātou ʻutuāfare tumu, e tō tātou Metua i te ao ra. Terā paʻi te mau pāhonoraʻa i teie nei uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru Orometua Hiro, parau tiʻa, tē nā ʻō ra, e au mau here, e mau tamariʻi, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei. Terā rā, Orometua Freddy, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te Isaia pene 59 i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, nā tā ʻoutou rā mau hara i faʻataʻa iā ʻoutou e tō ʻoutou Atua. E nā tā ʻoutou parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata iā ʻoutou, i ʻore ai ʻoia i faʻaroʻo mai ai. Orometua? ʻIa. ʻIa, terā ia, mau tamariʻi here tātou nā te Atua. E teie nei, e aha te poroʻi tā te Atua e hinaʻaro e faʻaʻite mai iā tātou i roto i tāna ʻohipa mitionare? ʻOia, e aha te poroʻi tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite mai iā tātou nā roto i tāna ʻohipa mitionare? Ua hiʻo mai tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia au paʻi i te ʻīrava tumu, i roto i te Tenete, i te pene 3, e te ʻīrava 9. Terā ia, te Atua i muri aʻe i te hararaʻa o te taʻata, e tē ui mai ra te Atua i te nā-ʻō-raʻa mai, tei hea ʻoe, e? ʻOia, i roto i te reira parau ra, tē ʻite ra ia tātou i te manaʻonaʻo o te Atua, nō te mea, ʻaita ʻōna i ʻite faʻahou mai ra i te taʻata i te vāhi tā rāua i mātau i te fārerei, i te mau ahiahi atoʻa, i roto i te parau nō tō rāua here, te tahi i te tahi, ʻia au i te faufaʻa tā te Atua i haʻamau mai i rotopū iāna e te taʻata nei. Tē vai ra ia te māuiui, tē vai ra te peʻapeʻa, e ʻia ui mai ʻōna ē, tei hea ʻoe, tei hea atu ra ʻoe i teie nei, i roto i te faʻaotiraʻa tā ʻoe i faʻaoti? Ua maitaʻi ānei ʻoe i roto i te parau nō tō tāua ʻatiraʻa, ʻaore rā, tei hea atu ra ʻoe? E aha ia te ʻohipa mitionare? Terā ia te ʻimiraʻa a te Atua, i te haereraʻa mai e faʻaora i te taʻata nei. I ʻō nei, i roto i teie nei ʻīrava, tē taiʻo ra tātou i te ʻīrava mātāmua, tē nā hea ra, tē nā ʻō ra, inaha, ʻaore te rima o Iehova i poto, e ʻore e tiʻa iāna ʻia faʻaora. ʻAore hoʻi tōna tariʻa i turi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo. ʻĪrava 2 rā, terā ia te uiraʻa, tei niʻa i te ʻīrava 2, e tē nā ʻō ra te ʻīrava 2, nā tā ʻoutou rā mau hara i faʻataʻa ia ʻoutou e tō ʻoutou Atua, e nā tā ʻoutou parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata ia ʻoutou, i ʻore ai ʻoia i faʻaroʻo mai ai. E aha ia te parau tā tātou e tāpeʻa ra i ʻō nei? Tē ʻite ra ia tātou i te ʻino rahi o te parau nō te hara, e te ʻohipa tā te hara i rave i niʻa iho i te taʻata nei. ʻUa taʻa ʻē ia te taʻata i terā Atua maitaʻi roa, ʻo tē hinaʻaro ra i te maitaʻi nō te taʻata. Tē faʻaʻite ra tātou i maʻiri aʻenei atoʻa, tō te Atua hinaʻaro ʻia parahi noa mai te taʻata i pihaʻi iho iāna, ʻōna, mea pāpū maitaʻi te parahi. Te auraʻa ra, ʻia faʻaea ʻāpipiti noa rāua, e te reira nō te tau e a muri noa atu. ʻAita te Atua hinaʻaro ʻia tae i te hōʻē taime e taʻa ʻē te tahi, e te tahi. ʻIa faʻaea noa ʻōna i pihaʻi iho i te taʻata, e te taʻata i roto iāna, nō tōna pāpū maitaʻi, nō tōna maitaʻi, e nō te maitaʻi e fānaʻohia e te taʻata i te roaraʻa o tōna parahi tāmau-noa-raʻa mai i roto i te Atua. ʻUa taʻa maitaʻi te Atua i te reira, mea māramarama maitaʻi, mea pāpū maitaʻi, e maitaʻi rahi te roaʻa i te taʻata. I ʻō nei, tē nā ʻō ra, ʻua rave te taʻata i te hara, te nūnaʻa ʻĪteraʻera ia teie, e haere mai ra tātou nei, e parau nō tātou iho te taʻata, terā ia, terā mea e hara. Teie nei, mea nāfea ia teie taʻata e ora ai? Mea nāfea paʻi ʻōna e ō ʻahau ai i roto? ʻAita tāna e rāveʻa, eʻita ʻōna e nehenehe e matara, ʻaita hōʻē aʻe tāna e rāveʻa. Mea nāfea rā? ʻAuaʻe maoti ia te Atua te rave, nā te Atua e rave i te taʻahiraʻa mātāmua, ei rāveʻa teie taʻata i roto i te herepata matara ʻore, nōna e matara mai ai. E i muri iho ia te taʻata, e riro ia te manaʻo maitaʻi e ō mai i roto iāna, nā roto i te ʻohipa tā te Atua e rave mai. E aha te auraʻa o te reira ʻohipa tā te Atua i rave mai? ʻIa taiʻo tātou i roto i te Roma. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, nō te mau taʻata atoʻa e ʻimi i te Atua, eʻita roa atu te Atua e ʻitehia e rātou, maoti rā, ʻia faʻaʻite mai te Atua iāna iho nā mua roa. Mai te peu nā roto nei i te manaʻo o te taʻata, eʻita ia e haere. Aro, i roto i te Roma, i roto i te Roma i te pene 2, e te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi: E tē vahavaha nei ānei ʻoe i te hāmani maitaʻi rahi a te Atua, e te faʻaoromaʻi, e te marū, ʻaita i te ē, ei faʻatupu taua maitaʻi a te Atua ra i tō ʻoe tātarahapa? Te auraʻa ra, ʻauaʻe maoti ia te Atua i haere mai i ō te taʻata, nāna i rave mai te taʻahiraʻa mātāmua, tono mai ʻōna iā Ietu, e riro te ʻohipa tā Ietu i rave mai i te iʻoa o te Atua, ʻite atu te taʻata i te maitaʻi o te Atua, nā te reira e tūraʻi iāna ʻia tātarahapa. Te uiraʻa rā tā tātou e uira i teie nei, mea nāfea paʻi ia te Atua i te raveraʻa mai i terā, i terā paʻi taʻahiraʻa mātāmua e haere mai i ō te taʻata, te taʻata ʻo tei, nā hea parau, ʻo tei faʻaruʻe atu iāna, te taʻata ʻo tei ʻōfati i tāna paʻi ture. E, mea nāfea, e aha paʻi ia te mea e hōroʻa ra i te tiʻamāraʻa i roto i te Atua i haere mai? Parau hoʻi ia tātou e te aroha, teie nei rā, tē hiʻo ra tātou i hoʻi nei mai Ietu, e parau Ietu i te tahi pae haere i roto i te pātere, e parau Ietu i te tahi pae haere i roto i te auahi. Nō te aha paʻi ia, e parau e haere atu i te auahi? E, tā tātou hinaʻaro e māramarama, nā te aha e hōroʻa i te tiʻamāraʻa i te Atua, ʻia rave ʻōna i terā taʻahiraʻa mātāmua roa, nō te mea, ʻua hāmani mai ʻōna i te taʻata nei, ei taʻata tiʻamā, e te faʻaotiraʻa tā te taʻata e rave, e au te Atua ʻia, e auraro i te reira faʻaotiraʻa. Teie nei, haere mai ʻōna e faʻaora. Mea nāhea atu ra te faʻaotiraʻa o te taʻata hara? Nāhea atu ra, eʻita ʻōna e faʻatiʻa faʻahou, eʻita ʻōna e auraro faʻahou i te tiʻamāraʻa o te taʻata tei raro i, tei rave i te hara? Mai te peu ʻaita ʻōna e faʻatura, te auraʻa ra, pohe roa hoʻi ia. Teie nei, nō te aha rā ʻōna e haere mai e faʻaora? Nō terā ia mea, ʻua haʻavarehia te taʻata i niʻa iho i te huru nō te Atua, e tiʻamāraʻa ia tō te Atua i haere mai i mua i te taʻata, nō te tātaʻi i terā haʻavare, nō te faʻaʻite mai i te taʻata, ʻo vai mau ʻōna. Terā ia te tahi tā tātou, te auraʻa ra, te raveraʻa te mana, te ʻenemi te hara, i niʻa hoʻi te taʻata i te haʻavareraʻa, ʻua pau ʻē na ʻōna. E te reira haʻavareraʻa, e mana ia tō te Atua i haere mai, faʻatītīʻaifaro i te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe te taʻata e ʻite atu ē, ʻo vai mau teie Atua. Tē ʻite ra rā tātou ē, te ora o te taʻata, ʻauaʻe maoti ra te ʻohipa mitionare tā te Atua i haere mai e rave nōna. ʻĀhiri ʻaita, ʻaita te taʻata e ora. Māuruuru ʻorometua, māuruuru. Tē nā ʻō ra te hōʻē manaʻo mai teie atu: ʻua faʻaoti te Atua ʻia faʻaʻite mai iāna iho ia tātou, nā roto i te hōʻē rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i tōna nāturaraʻa, e i tāna ʻōpuaraʻa, e hau atu i te reira, ʻia vai te hōʻē ʻatiraʻa tāmau, e te pāpū, i roto ia tātou, e ʻoia atoʻa. ʻOia hoʻi, eʻita tātou e haere noa iāna ra, e faʻaʻite atoʻa rā tātou i te tahi pae, i te mea o tā tātou i ora mai, e ʻoia atoʻa, mā tōna aroha faʻaora. I roto i te mau Pāpaʻiraʻa Moʻa, tē hōroʻa mai nei te Atua ia tātou i te mau tumu hōhonu o te ʻohipa mitionare, ʻaore rā, te ʻohipa ʻevaneria. Taeaʻe Sam, e aha te mau tumu hōhonu o tāna ʻohipa mitionare? ʻAe, māuruuru tuahine Adeline, e aha te tumu nō tāna mau ʻohipa mitionare? Teie nei, hinaʻaro e hoʻi mai nei iho i terā ʻīrava i roto i te Itaia 59, e te ʻīrava 2 ïa. Itaia, pene 59, e te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra, nā tā ʻoutou rā mau hara i faʻataʻa ʻē iā ʻoutou e tō ʻoutou Atua. E nā tā ʻoutou parau ʻino i huna ai ʻoia i tōna mata iā ʻoutou, i ʻore ai ʻoia i faʻaroʻo mai ai. Nō reira, e hiʻo i muri mai te ʻīrava, tē ʻite ra tātou te taʻata nei ʻua topa roto i te hara. E nō tā tātou mau hara i taʻa ʻē ai tātou i te Atua. ʻOre tātou i te Atua, ʻore atoʻa te Atua e ʻitehia e tātou nei. Teie nei, e aha, i niʻa teie uiraʻa, e aha paʻi te mau tumu hōhonu o tā te Atua ʻohipa ʻevaneria? Maori rā, te faʻaʻāpī-faʻahou-raʻa, maori, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai te taʻata i niʻa i terā faito, e nehenehe ʻōna e fārerei faʻahou i tōna Atua. I au terā ʻīrava i roto i te Torota i te pene 3 e te ʻīrava 10, tē parau ra te taʻata, e riro ʻoe taʻata ʻāpī, e faʻahouhia i au te huru o te Atua. Terā te tumu hōhonu te Atua e rave ai i te ʻohipa ʻevaneria. E tono atu ai ʻoia te taʻata ʻo tē fāriʻi i tāna ʻevaneria, ʻeiaha ʻōna e tāpeʻa noa nāna, ʻia faʻaʻite atoʻa. E nō reira, nō tātou teie mahana, ʻia ʻite anaʻe tātou te ʻevaneria, e ʻita e tiʻa ia tātou ʻia tāpeʻa nā tātou noa, ʻia haʻapūrorohia rā, ʻia faʻaarahia, ʻia ʻite atoʻa te mau taʻata. E te manaʻo hōhonu o te Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa, ʻati tiʻa e teie paraneta, ʻia faʻahoʻihia mai ei taʻata ʻāpī, ʻia tauihia ei taʻata ʻāpī. E nō te aha atoʻa tumu? Nō te mea, te ʻōpuaraʻa a te Atua nō te faʻaʻāpī faʻahou mau mea atoʻa, ʻia tātaʻi ra terā muturaʻa rotopū te taʻata e te Atua, nā roto te hara i ravehia. E te hinaʻaro o te Atua, nō tō te ao atoʻa nei. ʻEiaha nō te hōʻē pupu taʻata noa, te hōʻē nūnaʻa noa, nō tō te ao atoʻa nei. E tupu atu ai, e tae roa atu i terā mahana ʻāpī, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te Apotarupo, pene 21 i te ʻīrava 5. Apotarupo, pene 21 ʻīrava 5, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. E ʻua parau mai ra tei pārahi i niʻa iho i te terōno ra: Inaha, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa nei. E ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie nei mau parau, e te haʻavare ʻore. Nō reira, ʻia tae i te hopeʻa, tē vai ra te parau tā te Atua, tā Ietu i hōroʻa atu i roto i te ʻāpōtetoro ʻo Ioane, i roto i teie parau tohu, e au ʻia pāpaʻihia teie mau parau, e ʻia faʻaʻitehia, ʻia parauhia, nō te mea e tupu teie ʻohipa. E tupu mau te reira, e tē nā ʻō ra te reira, ʻa pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie nei mau parau, e te haʻavare ʻore. Nō reira, ʻo vai paʻi ia tātou e nehenehe e parau, ʻaita paha tano roa, e nehenehe terā roa, parau pāpū te tā te Atua hōroʻa nei, mea māramarama maitaʻi, tei ia tātou noa rā te fāriʻiraʻa, ʻaore rā te pātoʻiraʻa. Nā te Atua rā e tauturu mai ia tātou, mai te poroʻiraʻa tāʻu atoʻa e nehenehe e vaiiho atu, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, hoʻi anaʻe i te Atua ra, e hoʻi i roto i tāna Pāpaʻiraʻa Moʻa, e nā te reira e arataʻi ia tātou. Māuruuru. Māuruuru te taeaʻe Sam. Tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, ʻoia hoʻi, te Atua toru tahi, te puna o te ʻohipa ʻevaneria, ʻaore rā te puna o te ʻohipa mitionare. Te Atua toru tahi. Ahani, ʻorometua Hiro, e aha te toru tahi? Tē vai ra ānei taua taʻo ra i roto i te Pīpīria? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa. Teie nei uiraʻa, ʻaita e tiʻaturi ra te taime mātāmua tātou e faʻaroʻo i teie nei uiraʻa. ʻAita e tiʻaturi ra te taime mātāmua tō e hōroʻahia i te tahi pāhonoraʻa i teie nei uiraʻa, te parau nō teie nei taʻo, te toru tahi o te Atua, ʻoia hoʻi, hōʻē noa Atua, te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi. Teie nei, nāhea paʻi ia tāua ʻia tāmata i te faʻaʻōhie, i te haʻamāramarama i teie nei parau, nō te mea, e parau fifi roa teie, e manaʻo fifi roa teie i roto i te Pīpīria, parau mau. E ʻimi tātou i teie nei taʻo, te toru tahi, Trinité, ʻaita te reira e manaʻo e vai nei, terā rā. Te ʻohipa rā, nō te ʻohipa tā teie nei toru tahi e rave nei, tē pāpū maitaʻi ra. Te mea mātāmua, ʻua taiʻo ra tātou i te tahi ʻīrava i roto i te Mataio i te pene 28, ʻīrava 19, te faʻahopeʻa nā ʻō ra, pāpetito atu ia rātou nā niʻa i te iʻoa, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te ʻohipa o tā te Vārua Maitaʻi e rave nei, ʻoia hoʻi, ʻia pāpetito-anaʻe-hia te hōʻē taʻata nā niʻa i te iʻoa, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. I roto atoʻa i te parau nō te haʻamataraʻa, tē nā ʻō ra pāpaʻiraʻa te puta Tenete, e hāmani tātou teie nei taʻata ʻia au tō tātou hōhoʻa. Terā e tōna auraʻa, ʻia parau anaʻe tātou, e ʻere e hōʻē noa taʻata, e piti taʻata e haere atu ai. ʻIa, i terā manaʻo, te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi. Teie nei, ʻia pinepine, ʻia ui-anaʻe-hia terā uiraʻa, e ravehia te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia māramarama maitaʻi te parau nō teie nei manaʻo o te toru tahi o te Atua. Teie nei, e rave ʻo teie nei hiʻoraʻa, ʻo tāʻu mea maitaʻi, te parau ïa nā te hōʻē huero moa. Rave tātou hōʻē huero moa, tē vai ra tōna paʻa rāpae ʻau, tē vai ra te ʻuoʻuo i roto i teie nei huero moa, tē vai atoʻa ra te reʻareʻa, le jaune d'œuf, i roto i teie nei huero moa. Teie nei, ʻia parau ra tātou, e aha te hōʻē huero moa? E ʻere te paʻa noa, ʻaore rā, e ʻere terā vāhi ʻuoʻuo noa, ʻaore rā e ʻere terā vāhi reʻareʻa noa, ʻoia hoʻi te huero moa, terā ïa, ʻia tāhōʻē anaʻe nā mea toru, e riro ïa ei huero moa. Terā e tōna auraʻa, ʻia parau anaʻehia te parau nō te Atua, ʻo te Atua, ʻo te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e ʻo te Atua Vārua Maitaʻi. Terā e tōna auraʻa, ʻeita paʻi te tahi e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te tahi e te tahi. Mai te peu tā terā nō tātou i teie nei paʻi, e tātou parau ē, ʻaita, teie nei ʻuoʻuo, e huero moa, ʻaita. Tē vai ra hōʻē ʻohipa o te maʻiri, e au hoʻi nā mea toru, te paʻa, terā ʻuoʻuoraʻa tō te huero moa, e terā reʻareʻaraʻa, ʻua atoʻa ïa te parau nō te Atua. E nehenehe paha ʻoutou e parau mai, ā, mea fifi mau ā, ʻoia mau, mea fifi mau ā ʻia māramarama, te vāhi noa ʻō nei e haʻapāpū atu i roto i te parau nō te manaʻo o te toru tahi, tē vai nei ʻōna i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, te mau mea atoʻa, te mau taime atoʻa e faʻanaho te Atua i te tahi ʻohipa, ʻaita ʻōna e faʻanaho noa nā niʻa ʻōna i tōna manaʻo Metua, te Atua Metua, nā niʻa atoʻa rā te ʻohipa ʻo tā te Atua Tamaiti, e tā te Atua Vārua Maitaʻi e rave nei i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa. E hiʻo mai tātou i muri mai, e aha mau ā te tiʻaraʻa a te Atua Metua, e te tiʻaraʻa a te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi. Terā paʻi te tahi mau manaʻo, pēneiaʻe paha tē vai ra paha te tahi mau manaʻo ʻōhie roa atu i te māramarama mai, te ʻorometua Freddy e te taeaʻe Anselme, terā, māuruuru maitaʻi. Māuruuru, ʻorometua Hiro. Te Atua Metua, te Atua Tamaiti, te Atua Vārua Maitaʻi, te puna o te ʻohipa ʻevaneria. ʻOrometua Freddy, e aha te tupuraʻa mau o te ʻohipa ʻevaneria a te Atua? E aha te tupuraʻa mau o te ʻohipa ʻevaneria a te Atua? Teie nei, tē ʻāparau ra paʻi ïa tātou, tē ʻāparau ra tātou i te parau nō te toru tahi. E ʻua ʻite tātou ē, te ʻohipa ʻevaneria, maoti rā, te ʻohipa maitaʻi ïa. Te mea, nāhea parau, te Vārua paʻi e tūraʻi ra i te reira tāpura ʻohipa, nōna e rave ra i te reira tāpura ʻohipa, ʻoia hoʻi te ʻohipa ʻevaneria, ʻaore te tiʻaraʻa mitionare, maoti rā, te parau ïa nō te faʻaoraraʻa, ʻaore rā ʻimiraʻa i te maitaʻi, mai te reira faʻaʻitehia ra i roto i te Mataio pene 4 e te ʻīrava 23 paʻi, mai te reira, tē pūʻohu ïa ra paʻi e Mataio te ʻohipa a Ietu i tōna haereraʻa mai, ei ʻohipa mitionare, e tē nā ʻō ra, e faʻaati ʻoia iā Tarirea, tomo i roto i te mau tūnato, e haʻapiʻi i te parau nō te, haʻapiʻi i te taʻata. E oti, e aʻo i te parau nō te pātireia, e muri mai, e faʻaora i te taʻata maʻi, faʻaora iā rātou i tō rātou mau pohe. Te ora e faʻaora. ʻIa rave ra Ietu i te reira ʻohipa faʻaora, te manaʻo i roto, te manaʻo i roto, maoti rā, tē faʻaʻite mai ra ïa i te huru mau o teie, nāna e rave nei te ʻohipa, e aha te mea māramarama, ā, e Atua maitaʻi, terā ïa tōna huru, e aroha ʻōna, e hāmani maitaʻi ʻōna, hinaʻaro ʻōna i te ora nō tātou, e Atua maitaʻi roa ïa. E tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i maitaʻi nei ē, ʻaita ʻōna i haʻamata i tāna ʻohipa ʻevaneria, ʻaore i tāna ʻohipa mitionare, i te toparaʻa te taʻata i roto i te hara, e haere mai ai ʻōna e faʻaora, ʻaita, e nehenehe atoʻa te reira ʻohipa mitionare e māramaramahia i te taime a poiete ai ʻōna, te auraʻa ra, i te taime a, nāhea parau nā, a poiete ai ʻōna, ei rāveʻa, te mau mea tāna e poiete ra, ʻia ora mai, ʻia tiʻa mai niʻa, ʻia ʻitehia mai. Hōʻē ā, te reira mau manaʻo ra, tē haʻapāpū atoʻa mai ra ïa, mai terā hoʻi ïa te oraraʻa i roto roa iā rātou te toru tahi, ʻoia hoʻi, nā tino toʻotoru, te Metua, te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi, e rātou toʻotoru atoʻa tei parauhia e Atua. I te tahi mahana, tē parau mai ra te hōʻē taʻata, tē pāparau noa, nā roto mai i te ʻāparauraʻa, teie nei tē hōroʻa atu ra i te hōʻē hiʻoraʻa, ʻia parau nei au e tāʻu tamaiti, tei hōroʻa i te iʻoa. Ā, e tamaiti nāʻu terā. E ʻere tōʻu manaʻo tē nā ʻō ra vau ē, te auraʻa ra, mea haʻihaʻi aʻe ïa tāʻu tamaiti i roto iāna, nehenehe paha te reira manaʻo atoʻa e ō, e ʻere rā te reira iho ā te manaʻo mātāmua, nehenehe e haʻapaʻo te taʻata, e haʻapaʻo ïa, e nāna ʻō ra, ā, tāʻu tamaiti teie ra, te auraʻa ra te manaʻo tā e parau atu ra, nō muri iho mai ʻōna, ʻaore mea haʻihaʻi, ʻaita, nehenehe atoʻa e parau, tāʻu tamaiti teie, e taʻata ʻōna, mai iāʻu atoʻa, Nō reira, te toru tahi atoʻa, te Atua, te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, e Atua rātou toʻotoru atoʻa, tō roto rātou i te, nāhea parau, i te ʻānaʻiraʻa o te reira e parauhia e Atua. Mai te taʻata, e tāne, e vahine, e tamariʻi, e taʻata ïa. Te reira mai te tahi vāhi, i roto rā i te parau nō te ʻohiparaʻa, nō te mea taʻa maitaʻi tā te Atua faʻanahoraʻa, te Metua, ʻoia tē parau ra, te Tamaiti, ʻoia tē rave ra, terā ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te Hepera i te pene 4, ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra, terā taʻata e ō i roto i te pārahiraʻa o te Atua, e au ia taʻata ʻia vaiiho i tāna ʻohipa i te hiti, ʻeiaha ʻōna ʻia turuʻi i niʻa iāna, ʻeiaha ʻōna ʻia turuʻi i niʻa i tāna ʻohipa maitaʻi, ma te manaʻo ē, nā te reira ʻohipa maitaʻi tāna, ʻoia hoʻi, nāna iho e ō ai ʻōna, ʻaita, e vaiiho ʻōna i te reira i te hiti, e turuʻi ʻōna i niʻa iā Ietu, tā Ietu i rave, e ō ai. Mai iā vai, ʻoia te hiʻoraʻa tei hōroʻa mai, te hiʻoraʻa, e nā reira tātou i te peʻe, tē nā ʻō ra te ʻīrava, mai te Atua iho i faʻaea i tāna ra. Te auraʻa ra, ʻaita, ʻua hinaʻaro te Atua e hāmani, ʻua turuʻi rā ʻōna, nō te hāmaniraʻa, e i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, ʻua turuʻi ʻōna i niʻa iho i tāna Tamaiti, e nō te faʻanehenehe roa te ʻohipa tei rohihia e te Tamaiti, hiʻohia atu e mea maitaʻi roa, te tāraʻi tātou ē, te Vārua Maitaʻi ïa terā, i roto i teie faʻanahoraʻa. Teie nei, tēnā hea rā tā tātou uiraʻa, terā paʻi ia te tahi mau manaʻo ʻino ā, e nehenehe e parau atu nō teie taime. Māuruuru mai Prophet Lee. E te taeaʻe ʻo Sam, tē faʻahiti ra te parau, te Atua toru tahi, te puna ia o te ʻohipa ʻevaneria. Te auraʻa nō roto mai iā rātou e toru, taua ʻohipa, te manaʻo, te ʻōpuaraʻa e fā mai ai te parau nō te ʻohipa mitionare. Nō roto mai te Atua Metua, te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi. Terā rā, i roto i te mau pāpaʻiraʻa, tē tuʻu nei te ʻohipa mitionare a te Atua, iā Ietu i mua roa. Nō te aha? Nō te aha? Te tahi manaʻo tōʻu, ʻo Ietu, e au te parau, parau fafau mātāmua, i hōroʻahia te taime a topa ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva i roto i te hara. ʻUa hōroʻahia, ʻua hōroʻa te Atua, ʻua faʻahiti te Atua te hōʻē parau fafau, i roto i te Tenete, pene 3, ʻīrava 15. Tuʻu hoʻi au, i riro tō pū iā ʻoe te vahine, e te teinirā, tō ʻoe huaʻai, tōna ra huaʻai. Nō reira, i terā rā taime ʻua fafau mai te Atua, tē vai ra hōʻē huaʻai, nō roto mai iā Atamu rāua ʻo Eva, ʻo te faʻatupu i te parau nō te faʻaoraraʻa, iā rāua i tō rāua hara, e nō te mau taʻata atoʻa. E ʻia tae mai rā Ietu, te taime fānauhia mai ai, riro mai ai Ietu, i roto i te huru o te taʻata nei, ʻoia ia te hiʻoraʻa tā te mau taʻata atoʻa e nehenehe e ʻite atu, nō te aroha, nō te here o te Atua, e nō te ʻohipa mitionare. Tā te Atua i ʻōpua, tā te Atua i fafau iā Atamu rāua ʻo Eva. Roto i te hōʻē o tā rāua tama, e tae mai, ʻo ia ia te Faʻaora. Terā, ia tae mai te tau mau ra, tē faʻaʻite ra Pauro, i te tau mau ra, ʻua tae mai te fafauhia mai, ʻo Ietu Metia. Terā, ia hiʻo nei tātou i roto ia Ietu Metia, e te mau ʻĀti Iuta i terā rātou, terā rātou ia Ietu, mai te hōʻē taʻata atoʻa, mai te mau huru taʻata atoʻa, e ora ra i tupu ia rātou. ʻAita rātou i te taʻa ʻē ra. Mea, te ʻohipa ra tā Ietu i rave, i te mea tataʻu ra atu, mea ʻōmuaraʻa atu i te hopeʻa. Mea, ia tae noa mai, hinaʻaro e haʻamanaʻo terā ʻīrava i roto i te Firipi, pene 2, e te ʻīrava 8. Firipi, pene 2, ʻīrava 8. E nō te mea ʻoia i ʻitea mai te taʻata nei, i te huru, ʻua faʻahaʻehaʻa ʻoia iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi ra, e tae noa atu i te pohe, i te pohe tātauro. E, roto atu i te puta Hebera, tē nā ʻō ra, ʻaita e maniʻiraʻa toto, ʻeita te hara e matara. Terā, ʻo Ietu te rave, mea te ʻōmuaraʻa e tae roa atu i te faʻaotiraʻa te pohe tātauro, ʻo ʻōna te rave hope roa, roto i te faʻanahoraʻa tā te Atua i hōroʻa mai, pūpū mai, nō te mau taʻata o teie nei ao, e noaʻa i te ora. E, te manaʻo rahi atoʻa, i roto ia, i te hia, i roto i te Ioane pene 3 ʻīrava 16. Ia ʻore ia pohe tē faʻaroʻo iāna ra, ia noaʻa ra te ora mure ʻore. Terā aroha tō te Atua, tē hōroʻahia mai, ʻoia i hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, nō te hia tumu, nō te parau, nō te ora mure ʻore. Ia ʻore ia pohe tē faʻaroʻo iāna i roaʻa te ora mure ʻore. Nō reira ia, ʻo Ietu, e au teie uiraʻa, ʻo Ietu te tumu rahi, faʻahiti rahi hia i mua, e mea, e nehenehe ia te taʻata e ʻite atu ia Ietu i tōna ra tau. Nō tātou rā, e mahana, tē vai nei mau parau pāpū i pāpaʻihia, tē faʻaʻite mai ia tātou, ʻua tupu te reira, ʻua ora mai Ietu i rotopū i te taʻata nei, ʻua rave ʻōna i tāna mau faʻanahoraʻa, e rotopū i tāna mau pipi, e ʻua riro tāna mau pipi, e haʻapūhara ra i te roʻo o Ietu, te parau tā Ietu i parau ra, e te ʻohipa atoʻa tā Ietu i rave, tae roa atu i te pohe tātauro. E riro paha tātou haʻafaufaʻa ʻore terā pohe tātauro, mea te mana ra o te Atua, ʻua tiʻa mai paʻi Ietu mai te pohe mai. E aha atu ā paʻi ia tā tātou e tīaʻi faʻahou. E aha atu ā paʻi tā tātou e hinaʻaro e haʻapāpū ra tō tātou faʻaroʻo. Tē parau ra te ʻĀti Iuta, ʻa pou mai ʻoe mea niʻa mai i te tātauro, e tiʻaturi atu ia mātou iā ʻoe. ʻAita Ietu pou mai mea niʻa i te tātauro. ʻUa tiʻa mai rā Ietu, mai roto mai te pohe tiʻa mai ai, ʻua ora faʻahou mai. ʻĀ, mai te peu ā taʻata e tapitapi ia tātou, feʻaʻa ā, mea ʻetaʻeta mau te ʻāʻau taʻata. Nō reira, e tauturu mai paʻi te Atua ia tātou, i te mana o tōna Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite ʻo Ietu mau te pū, rahi tā te Atua, faʻaʻite ra mai ia tātou te taʻata nei, nō tōna here, tōna aroha, e te parau, tāna e parau ia tātou, nō te ora mure ʻore, i rave ai te Atua i te reira. Māuruuru, te taeaʻe Sam, tē taiʻo atu roa i tā tātou ʻīrava tāʻu i faʻahiti aʻera, i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 15, i te nā ʻō ra ai, e tuʻu hoʻi au i te au ʻore e riri ai ra ia ʻōrua o te vahine, e tō huaʻai, e tōna ra huaʻai. Nāna e haʻaparuparu i tō ʻāfiʻi, e nā ʻoe e haʻaparuparu i tōna poro ʻāvae. E ʻua tupu mai terā parau, tauhia te taime pātitihia ai Ietu i niʻa i te tātauro. ʻUa nehenehe nō te ʻōfī nei, nehenehe nō haʻaparuparu nō te poro ʻāvae o Ietu, nō te mea ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, manaʻo rā ʻōna ʻua pohe, ʻaita rā, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻaita i pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai. E tē nā ʻō atoʻa ra te Ioane pene 14 ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, te reo mau Ietu, te reo parau ra, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAore roa e tāpae i tō Metua ra, maori rā nā roto mai iāʻu. Māuruuru. ʻOrometua Hiro, i roto i taua ʻohipa mitionare a te toru tahi, e aha te tuhaʻa a te Metua, e aha te tuhaʻa a te Tamaiti, e aha te tuhaʻa a te Vārua Maitaʻi? Māuruuru, ʻOrometua Hiro. Māuruuru maitaʻi, māuruuru atoʻa teie nei mau taeaʻe, mau tuahine o tei pāpū mai nei i roto i teie faʻanahoraʻa mai iā Georgine Teno, mai iā Charles Faʻahou. Māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa i teie nei, nā roto i teie faʻanahoraʻa nā te reira. E uiraʻa faufaʻa roa teie o tāʻu e ui nei. Nō te mea e ui paʻi ia tātou nō, e au hoʻi ia te Atua, teie nei toru tahi, e au ia rave i teie nei faʻanahoraʻa, ʻaita e roaʻa noa ia te Metua anaʻe, ʻaore rā te Tamaiti anaʻe, nō te rave i teie nei faʻanahoraʻa, e rave noa ʻoe i te hōʻē hiʻoraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa tupu na te tahi ʻati purōmu, e tāniniu tātou te pompier ānei, te mūtoʻi farāni ānei, e nā te mūtoʻi farāni e hōroʻa te tītauraʻa, ʻaita, ʻa tere, ʻa tere i ʻō, nō te mea, mai te peu e tāniniu tātou i te taʻata faʻahoro i teie nei pereʻoʻo, e ʻita ʻōna e haere, mai te peu ʻaita te faʻaueraʻa e faʻauehia mai, mā te pū. Terā tōna auraʻa roto i teie nei faʻaauraʻa nā tātou i teie nei faʻanahoraʻa. E faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi tā tō tātou Metua i te ao ra. Tē nā hea ra, e aha te ʻohipa tā te Metua, te Atua Metua i rave? Nāna i hōroʻa i tāna Tamaiti fānau tahi. ʻUa ʻite ia tātou te parau haʻapāpūraʻa, roto hoʻi i te ʻEvaneria a Ioane, pene 3, ʻīrava 16, tē ani aroha mai te Atua i tō te ao, i hōroʻa mai ai ʻōna i tāna Tamaiti fānau tahi. Nā vai te reira tuhaʻa i rave? Nā te Atua Metua. E te tuhaʻa a te Atua Tamaiti, ʻoia hoʻi, te faʻariʻiraʻa, te faʻaroʻoraʻa i teie nei ʻohipa e au i ravehia. Faʻariʻiraʻa ʻōna ē, ʻoia mau tāʻu Metua, e haere au e pohe i niʻa i te tātauro. Māuiui tōʻu tino, pātitihia vau, nō te mea, nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao, te tuhaʻa ia te reira o tā te Tamaiti i rave, e maitaʻi ia tātou, e ora ia tātou, e faʻariʻi ia tātou i te ora mure ʻore. Teie nei, te tuhaʻa a te Atua Vārua Maitaʻi, e aha ia tāna tuhaʻa, te hoʻiraʻa a Ietu i niʻa i tōna Metua? E aha tāna tuhaʻa? Haereraʻa mai ia nō te tāmataraʻa i te faʻaitoito, tāmataraʻa i te faʻahiʻo roa i te mau taʻata atoʻa. Te ʻohipa tā te Atua Metua, tā te Atua Tamaiti i rave, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia fāriʻi, te ʻohipa i tupu na, te ʻohipa e tupu nei, e te ʻohipa e tupu ai i mua ia tātou. Nō te mea ʻaita anaʻe te Vārua Maitaʻi, e nehenehe tātou e taiʻo noa i te Pīpīria, i reira tātou e parau, ʻāʻamu nehenehe, tīrārā atu ai. Te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi, nāna e tauturu ia tātou, nāna e faʻahiʻo roa ia tātou ē, teie nei ʻohipa e taiʻohia ra, teie nei ʻohipa ʻo tei pāpaʻihia mai, ʻo tei faʻauruhia mai te Vārua Maitaʻi. Terā tāna ʻohipa, ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo ē, ʻoia mau, ʻua topa teie nei ao roto i te hara, e mai te peu e ʻita tātou e fāriʻi te ʻohipa tā te Atua i ʻōpua nō tātou, e aha te mea e tīaʻi mai ra ia tātou? E pohe mure ʻore tē tīaʻi mai ra ia tātou. Nā te Vārua Maitaʻi tātou e tauturu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama, ʻia nehenehe mau tātou ʻia fāriʻi tā te Atua teie nei ʻōpuaraʻa nō te faʻaoraraʻa i tō teie nei ao, e faʻaora te mau taʻata atoʻa te hinaʻaro i te faʻaroʻo, te hinaʻaro i te fāriʻi. E te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei, nō te tautururaʻa ia tātou ʻia fāriʻi i teie nei mau parau mau ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Pīpīria. ʻAita anaʻe te Vārua Maitaʻi, te rahi o te mau Kerisetiano i teie nei mahana, ʻaita, maoti rā te Vārua Maitaʻi, e fāriʻi ia tātou ē, ʻoia mau, ʻua pohe mau ā Ietu nō tā tātou nei mau hara. E nō te mea hoʻi te hinaʻaro ia tātou e fāriʻi i te reira, nā roto i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei, e ora ia tō muri mai. Tē ʻite ra ia tātou ē, mea faufaʻa maitaʻi te ʻohipa tā te Atua Metua, e tā Ietu, e tā te Vārua Maitaʻi e rave nei i roto i tō tātou nei oraraʻa. E ʻere paʻi, e ʻite tātou nei he parau ē, mea faufaʻa aʻe tā te Metua, ʻaore rā mea faufaʻa aʻe tā te Tamaiti, ʻaore rā mea faufaʻa aʻe tā te Vārua Maitaʻi, ʻaita. Te toru atoʻa ra, ʻia tāhōʻē ana rātou, i reira tātou e parau ē, mea faufaʻa roa ʻo tā rātou mau ʻohipa i ʻōpua, e i rave tātaʻitahi i roto i tā rātou faʻanahoraʻa. ʻUa riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa o tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻo te mea, tē vai atoʻa ra te mau tuhaʻa ʻohipa o tātou e au i rave, te taʻata i tāna taoʻa hōroʻa, tāna tāreni, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻohipa, nō te aha, ʻia nehenehe tātou ʻia turu atu i tō tātou Atua, nō te rave faʻaotiraʻa maitaʻi rā i tāna ʻohipa, i haʻamatahia mai e ana, e nāna atoʻa hoʻi e faʻaoti, e aha rā tā rātou tuhaʻa, nō te tautururaʻa, nō te mea ʻua hinaʻaro atoʻa te Atua ʻia ʻoaʻoa atoʻa tātou i roto i teie nei tuhaʻa, ʻoia hoʻi, te faʻaoraraʻa i te mau taʻata, ʻeiaha rātou ʻia topa i roto i teie nei herepata tā Sātane e tuʻu nei, ʻeiaha rātou ʻia vare i roto i teie nei mau haʻavareraʻa, ʻia tiʻaturi ra rātou ē, e hoʻi mai ra tō tātou Faʻaora, e au tātou ʻia aha, ʻia faʻaroʻo i niʻa nei, ʻia fāriʻi i te Mesia, hia roa, i roto i tō tātou nei mau ʻāʻau, e ʻia nehenehe tātou ʻia fāriʻi i te ora mure ʻore, ʻo tāna e faʻaherehere ra mau taʻata atoʻa, ʻo tē hinaʻaro i te fāriʻi iāna i roto i tō rātou nei ora. Terā paʻi te tahi mau pāhonoraʻa, nō te haʻapoto noa ra i teie nei uiraʻa, nō te mea, e uiraʻa faufaʻa roa teie, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i terā, e aha te ʻohipa tā te Atua e rave nei, e aha te ʻohipa i ravehia mai e Ietu, e aha te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e rave nei i teie taime tā tātou e paraparau nei. Piro, e hoa here mau tō te ʻāpeʻe mai nei, teie nei faʻanahoraʻa, ʻua tae atu ā tātou i te pae hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, nō te poto o te taime, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoutou ʻo tē faʻatae mai i te tahi mau poroporoʻi, ʻo te e nohonoho e taiʻo pauroa atu. Tē vai nei rā te hōʻē manaʻo i pāpaʻihia mai, nā te hōʻē taeaʻe, tē nā ʻō ra, e aha atu rā tō ʻoe parau ia au i tā ʻoe faʻaotiraʻa, te auraʻa atoʻa, te auraʻa atoʻa ia, teie uiraʻa. Māuruuru teie nei taeaʻe, tē vai atoʻa ra te tahi tuahine Georgine ʻo tē faʻatae atoʻa mai i te parau haʻamāuruuru. Mea maitaʻi ʻoutou, ʻoutou pauroa tē faʻatae mai i te tahi mau poroporoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana. Māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai tā tātou nei faʻanahoraʻa. ʻIa ʻite mai tātou i roto i te parau hopeʻa a Ietu, hou ʻoia ʻa paʻuma atu ai i te raʻi, ʻua pūpū mai ʻoia i te hōʻē ʻohipa mitionare i tāna ra mau pipi. Mā te faʻaitoito ia rātou i te nāʻōraʻa ē, e inaha, tē pīhaʻi iho atoʻa hoʻi vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Nō reira, mātou nei, tō ʻoutou mau tāvini, nō teie nei mahana, e nō teie nei hepetoma, i te pū o te Reo o te Tiʻaturiraʻa, tē faʻatae atu nei mātou ia ʻoutou i te tāpaʻo aroha, i te tāpaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou pāʻātoʻa i roto i te iʻoa mau o te Mesia, e o te Metua, e o te Vārua Maitaʻi. Nō te mea ʻo te Toru Tahi te reira. Nō reira, ʻia vai mai te hau, e te here o te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana. Māuruuru, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, nō te hōʻē upoʻo parau ʻāpī, nehenehe mau, e tauturu faʻahou ia tātou i roto i te māramaramaraʻa, i te hinaʻaro, i te ʻohipa mitionare a te Atua e tītau mai ra ia tātou tātaʻitahi. Māuruuru, māuruuru roa, tē tītau nei au i tō tātou ʻorometua Hiro, ʻia nehenehe ʻia faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru roa. Nā reira, tē pure ra tātou. Te Atua, tō mātou Atua, te Atua mana hope, ʻo tā mātou hinaʻaro, te haʻamāuruuru faʻahou nō teie nei mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa, ʻo tā ʻoe e vaiiho mai nei nō mātou. Ei faʻaroʻoraʻa mātou, e feruriraʻa mātou, e hau atu rā, ʻia raveraʻa mātou i te faʻaotiraʻa hau i te maitaʻi. ʻEiaha noa nō teie nei mahana, nō tō mātou ra oraraʻa e a muri mai, ʻoia hoʻi, terā oraraʻa mure ʻore, ʻo tā ʻoe e faʻaherehere ra nō te taʻata atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo mai, ʻo tē faʻariʻi i teie nei mau parau, teie nei ʻevaneria e faʻaoraraʻa ia rātou. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, i te tautururaʻa mai ia mātou, ʻia māramarama hau atu ā mātou i tō ʻoe mau hinaʻaro e hau atu rā, i te faʻatupuraʻa i te mea maitaʻi i roto i tō mātou nei mau oraraʻa tātaʻitahi. Tā mātou teie nei pure, haʻamaitaʻi mai ia mātou i roto i tō ʻoutou nei mahana e toʻo nei, e ani atu ia mātou i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene.